Alo. Ơ, đah lĕ đơi. Alo. Hiư̆m pă lĕ? Čang pran mă. Ơ, đah lĕ lah. Ơ, đah lĕ. Pơtui tơña ruă rui dŏ yŏng dêh ta lĕ ră anai, mơ̆ng anai pơ anăp, gah anih djăp kring hơnai lĕ arăng kiăng trŭn tơña kơ bruă kơ ñu laih dơ̆ng mơ̆ng thông tin báo chí, čar ngiôn añ, plơi ih dŏ dih plơi kơ plơi hra lĕ. Kơ plơi Pêr. Plơi Pêr, plơi hra. Yơh, plơi Pêr. Ơ, plơi Pêr. Malik plơi hra. Ơ. Plơi Pêr, plơi hra kơ kiăng tŏ đih yơh? Ơ, tŏ đih đih dah, kơ đih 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 dah. Plơi Pêr tŏ đih đih dah. Ơ. Mơ̆ng plơi Pêr anŭn hmâo ƀing mơnuih anŭn ngă bruă kơ kơnai Yuan ñu pơdrŏng dêh. Hmâo sa čô lĕ, mơnuih lu čô. Ơ, lĕ ñu pơdrŏng sang anŭn ñu pơdrŏng mơ̆, ñu mă bruă Yuan ñu pơdrŏng mơ̆ hă? Pơdrŏng mơ̆ tơdang gai anai. Tơdang gai. Pơhiăp lĕ anŭn ngă bruă Yuan ƀu pơdrŏng, huĭ dah lĕ ngă Yuan, bruă Yuan ñu, bruă Yuan, Yuan brơi ñu dêh krua thơ, nhà lầu thơ, anŭn anŭn, hmâo. Hmâo, čang kơ ta lĕ anai, čang kơ anai. Yua mơ̆ng, yua ĕp, mơ̆ng mai tin tan, yua brơi ñu đen cao nhất ñu 1 triệu, čang hơtŭ, dua hơtŭ, dua hơtŭ anai lĕ, dua ngă anai. Ơ. Dua anai. Pơ plơi ih dŏ anai anŭn, plơi Pêr ih dŏ anai hmâo ƀing ñu lĕ dŏ Yuan anai, hmâo mơ̆? Đah Pêr dŏ Yuan. Mơi, mơ̆ lah, yua kâo thâo, mi ba ñu lah, mơi ti dŏ Yuan. Mơi ti. Mơi ti sa čô. Ơ, sa čô đôč hă? Ơ. Pơ đah kơi dah hmâo mơ̆ dŏ kơ Yuan, bơnai Yuan dah hmâo mơ̆? Kơi dŏ bơnai Yuan hmâo. Ơ. Kâo hmâo sa čô, sa čô tha. Tha, dŏ bơnai Yuan, ơ? Ơ, tha hloh tha. Tha hloh ih dŏ bơnai Yuan. Ơ. Hlơi mơ̆ ñu jing, ơ? Jing hloh. Kơ ih lĕ, ba kâo kơ mua kâo kơ liao na, na ba na măm si. Yua Yuan dŏ ñu pơdrŏng jing. Wơ̆t ñu rŏng. Bơ tui kơ bruă kơđi čar lŏn ala ñu dŏ mơ̆, ƀu djơ̆ lŏn ala ñu dŏ, lŏn ala ñu hmâo mơ̆ hă? Hmâo lah. Tăp ñe lĕ, ñu lĕ lah, kơ kâo thâo hmâo, thâo hmâo hmâo yơh. Ñu kơ lĕ, ñu kơ ñu, ñu kơ lĕ. Hmâo lĕ, thơ ñu yơh, gah lĕ mơ̆n ngă. Anŭn kâo kơ tơña ih biă anŭn, ih dŏ hlâo dih, ih dŏ plơi pla dih, hiư̆m pă lĕ sang ih hmâo mơ̆, ih hmâo yua kơ tơlơi ih dŏ čar arăng, ih ruai lăng kơ hmư̆ lăng. Sang kâo hmâo mơ̆n, samơ̆ hmua kâo hmâo mơ̆n. Čom prŏng kâo hmâo. Čom hơnăk anai mơ̆n, mơmai mơ̆n. Samơ̆ anŭn anai ta khŏm tơlơi đaŏ, čang rơngai tơlơi đaŏ. Čang tơlơi đaŏ, pơtô. Čang rơngai pơtô kơ brơi, kơ ƀing sang brơi, kơ brơi, ƀing čang rơngai nhà nước, ta čang nhà nước kơ brơi, kơ khŏm lăp anŭn. Yua anŭn yơh, ƀing ngă sat, jing dah. Hrơi yua sa anai na ta ƀu hmâo, anŭn ta tuh, na ta tuh, ta hmâo lĕ anăp prŏng, tuh, ta hmâo lĕ anăp prŏng, jing kâo. Ñu tuh kơ dua, kơ siam, kơ ƀu đuaĭ rĕ mơ̆n. Kơ dua anŭn yơh, lŏn ta ƀi, na ta ƀi, ƀai đaŏ, ñu juă mơ̆n. Bơ anai na tui ih pô, mơ̆ng pran jua ih pô, na ih kiăng tơlơi đaŏ, kiăng tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ ih na rơngai hă kah, ƀôdah lŏn ala ih ƀi? Kiăng tơlơi đaŏ ih anai dŏ lŏn čar rơngai yơh tơlơi đaŏ ih. Kiăng anai tui kâo, tui kâo kiăng tơlơi đaŏ rơngai, lŏn čar rơngai. Mơ̆ng khua rơngai, wai lăng khua rơngai, kơ kơnuk kơna rơngai, jing kơ rơngai, anŭn kâo kiăng. Anŭn na čô na ba, ta hmâo ƀu ñu sai kơ dŏ mơ̆ng anŭn. Tŭk mơ̆ng anŭn na ba na čô ba. Bơ anŭn, tah tơ anŭn, bơ hơnai lŏn ala plơi pla ƀôn sang ta lĕ rơngai anŭn, ak yơh, ta mŭt đaŏ kơ Yuan gơ̆. Ta kơnơ̆ng đaŏ ih dih đôč ñu lĕ, gơ̆ ta kiăng ngă bruă dih čar. Hiư̆m pă ih hmư̆ tơlơi anai găl mơ̆, ñu lĕ kơnơ̆ng đaŏ yơh ñu lĕ, ƀu kiăng bruă dih čar ôh ñu lĕ, hiư̆m pă lĕ? Ƀing lŏn anŭn kon kâo mơ̆ng ƀu gêh kâo, ƀing ñu lĕ gêh, ta kâo tui tin kâo ƀu gêh ôh, yua hơget lĕ. Ñu grong mă ñu ƀuh. Ta đa ñu ngă ba ñu, ñu mơ̆ sang sai, sang tơmang, sang hơget ñu grong kơ phe ñu lu, mă ñu lu. Samơ̆ ñu anŭn, pơlĕ anŭn tơ ñu lu, lu ñu, kơ tơ ñu anai, ñu djai mă ring mă čar ta. Hă? Sa čô ñu grong. Sa čô nik nă ñu dưi tĭ đaŏ kơ tơlơi tui, ñu lĕ rơngai. Nŭk nă Yuan mă tơlơi juă mă sa tơ wai đaŏ ñu. Čŭk nŭk nă Yuan mă lĕ pô ñu mă lĕ nă ñu. Nŭn ñu lĕ. Ñu djai ƀing nă ƀing mă čar ñu. Yua kơ lĕ djai ƀing nă ƀing mă čar. Tŭk tơ nă pai. Chính phủ Việt Nam ñu kơ tui soạn tui sem. Lơ̆m pô tui thu lơ̆m rơpâo đi, tui lơ̆m tui thu lơ̆m rơpâo đi, tui lơ̆m. Jăk tê, jăk ta. Jơ̆ng pô brơi ôh lĕ lơ̆m ñu čŏk. Mơnam lĕ jăk vang. Chính phủ tín ngưỡng và đạo lĕ čang ñu čŏk. Hua ni hă mă ni. Hĭn kơ lĕ anŭn ôn hua lĕ. Lĕ đa ôn hua ni. Hua tê ni Yuan hă hua. Ôn hua lĕ đa ôn hua. Pă ia pă tê mơ̆ lơ̆m jăk nah jĕ lĕ. Hua tê mơ̆ mơ̆. Kâo lĕ kơ lĕ chính kâo ôn lĕ. Lơ̆m hua lĕ. Hua kâo čŏk lĕ. Lơ̆m hua lĕ. Lơ̆m lĕ lơ̆m nhà nước. Kâo mơ̆ ñu kâo ñu hă tê. Ih lơ̆m nhà nước, kâo nhà nước, ñu mă blah ñu hă tê. Kâo nhà nước, ih nhà nước, nhà nước. Ñu thôi ñu lĕ đa tê ñu lĕ. Ih mơ̆ quên lĕ. Ih mơ̆ chính phủ đi gai kơ lĕ, ñu lĕ. Nhà nước, mơ̆ nhà nước, nhà nước thì có thể là sự đào tạo hơn. Kơ lĕ thì cũng có lẽ thôi, thì là nó. Ñu sao ta, dua cái kơ. Ñu bảo là nó có chắc cái. Nó là OK. Kơ lĕ, ñu quên mình. Tí hụt hoa, cô chắc thế, tí cái. Này là mình đã bỏ, nó được. Rồi. Ôi, ta ƀuh anai gah Gia Lai ta lĕ, lĕ Siu Kim ih, Yuan tơm ñu mục sư yơh. Ñu tơm đại diện brơi ñu yua mơ̆ng lăn la đại diện brơi gah anih kring Gia Lai, brơi gah Gia Dak Lak lăn la, ơi, Sdrak. Yuan tơlơi đaŏ, lĕ tơlơi rơngai yơh. Tơlơi đaŏ hiam klă, đĭ pia nă ƀuôn sang phui ƀơ̆ng. Yua anŭn hă anai lu mơnuih ƀuôn sang mơ̆ tơña Dega lă kơnơ̆ng nơmŭt pơ ñu mơak lă yơh ñu lĕ. Yua anŭn tơlơi anai gah kring ih anŭn a ñu mă mơ̆ng mục sư Siu Kim anŭn hmâo mơ̆, kring ih anŭn đaŏ hmâo mục sư kring ih dŏ anŭn. Hmâo. Kring hmâo yơh. Sang Ơi Adai ñu pô. Ñu pô anŭn, chính phủ Việt Nam anŭn, čang krao sang Ơi Adai ñu, jơ̆ng ñu nă rơngai anŭn, chính phủ ñu dŏ. Pê pin ñu đaŏ wang ñu, wang gak ñu. Hiư̆m pă lĕ tui ih ƀuh anai, kâo tơña ih anai, pơ tơlơi đaŏ kiăng tơlơi đaŏ ñu lĕ anŭn, anai tơlơi đaŏ mơ̆ng pơhiăp tơlơi phiăn ih thâo mơ̆n, wơ̆t kâo kơ ƀuh mơ̆n. Tơlơi đaŏ kơnuk kơna, tơlơi đaŏ lŏn ala kiăng, tơlơi đaŏ anŭn jing rŏh kơ Ơi Adai. Pơ tơlơi đaŏ ƀơi anŭn lŏn ala pơrơmut tơlơi đaŏ anŭn, ƀing kơnuk kơna hil, tơlơi đaŏ anŭn lĕ jing Ơi Adai khăp. Hiư̆m pă tui ih ƀuh anŭn lĕ, pơ lĕ ngiăng ngê lŏn ala dong hiư̆m pă, Yuan yua tốt đời đẹp đạo, hiư̆m ih mĭn? Tui kâo mĭn anai. Tơlơi đaŏ rơngai anŭn, jing tơlơi đaŏ djai. Tơlơi đaŏ ƀu rơngai anŭn, tơlơi juă rơngai, rơpang anŭn, tơlơi đaŏ anŭn, jing tơlơi đaŏ hơdip amăng Ơi Adai lĕ. Samơ̆ ră anai tui ih ƀuh ră anai arăng pơhmutu amăng jang hông, amăng jang kơnă, hiư̆m pă ih pơblang brơi ană ƀuôn sang ta thâo tui ih ƀuh? Amăng jang hông, amăng jang ñă, amăng jang hông hiư̆m pă lĕ. Ñu nao amăng jang hông lĕ, nao pơ răm rai ñu. Amăng jang ñă hiư̆m pă, ñu nao pơ Ơi Adai, Ơi Adai brơi mĭt kơ ñu. Hơnŭn yơh kơ lĕ amăng jang ñă lĕ, tơjuă tơsem, tơep, hiư̆m pă nao pơ čang pô lŏn mă, hiư̆m pă. Nă bê, mơ̆ ñu pô ñă, hă tơlơi juă sa bê ñu hă anŭn. Amăng jang hông hiư̆m pă, amăng jang hông hă anai. Amăng jang hông. Nă đaŏ, ƀu brơi kơ anŭn yơh, mơ̆ sa bê ñu. Jơnum đĭ lăm. Čang dŏ, čang khan, čang đĭ ƀơ̆ng mŭk sư. Sa bê kơ đam, jê. Dơ̆ng yơh. Yua anŭn ta ƀuh anai kông san ană ƀuôn sang ta kơ ƀuh kơ thâo wơ̆t ih wơ̆t kâo anŭn ƀai jai ta ƀing ñu thâo lu mơ̆ kơ tơlơi anai. Yua hơget lĕ ñu ƀu tui weh đuaĭ lĕ mơ̆ng tơlơi đaŏ ƀing Yuan kĕt kren? Anŭn ta kơ ƀu thâo tơlơi min ană ƀôn sang ta. Tăp năng ha čô ñu pơhiăp kơ anai dơi. Ñu pơhiăp kơ lĕ yua kơ tơlơi đaŏ kơ mŭt thăn tui lĕ anai kơkuh rup Hồ Chí Minh. Ñu lĕ ta kơ anŭn ƀu djơ̆ ta kơkuh rup trah anŭn. Ƀu ta đaŏ Ơi Adai đôč. Samơ̆ ñu lĕ tơdah ta lĕ kơkuh rup Hồ Chí Minh, kơkuh rup trah hiư̆m pă ta dŏ ƀơ̆ng prăk Yuan mơ̆n. Ñu tơña kơ anŭn hiư̆m lĕ tui ih ƀuh lĕ? Tui kâo lĕ tơnai, prăk Yuan lĕ prăk Yuan ih hơ̆k ih hăng ta, ta si mơ̆ si bui ta, ta khŏm ƀơ̆ng weh prăk ñu. Ta dŏ ñu khŏm ƀơ̆ng. Ta wah kơ đaŏ dêh, ta lĕ đaŏ ta nă dêh, ta mŭk sư dêh, ta tŏ nă dêh, ta sang dêh nă dêh, čin ƀu nă dêh, ta jing sang dêh, ta mơ̆ čang yua prăk ñu. Ta čang yua prăk ñu ta. Yua kơ lĕ ƀing kơ anŭn ñu kal, lĕ ƀing kơ anŭn ñu kal. Samơ̆ ñu ƀơ̆ng prăk Yuan lu yơh. Ƀing mă kông an hŭt tơlơi, ƀing yang čem sao. Ƀing sao Yuan sao anŭn. Tơl kơ dêh anai, pô ñu čem ta. Kơ dêh. Sa dêh ñu ƀu thâo lăp ta. Mă ta jŏk ñu ƀu thâo lăp ta mơ̆n. Kơ dêh pô ta ƀơ̆ng ta. Ih tin ta rong sao. Sao ƀu thâo kĕ kơ, ƀu thâo kĕ dŏ nŏ, kĕ tơlơi ta ƀơ̆ng gam nă. Hơpin nă. Ƀing ngă ƀai nă, rơ̆k kơ lĕ. Rơ̆k kơ rơ̆k sao ƀing. Ƀing kơ lĕ. Kơ lĕ ƀơ̆ng mơ̆n. Yua anŭn ta ƀuh kơ tơlơi anai lĕ, mơi, ta ruă ruem bit ta ƀuh lĕ, tơlơi tŭm klum kơ pĭ păng met wa yang tơ ƀôn sang ta. Đa ñu pơhiăp lu yơh. Ñu lĕ anai, jang čê ta dŏ plă tơngan tăng ta khŏm tui arăng. Rơngiă tơdơi anŭn kơ ta kiăng tui ñu, anŭn ñu lĕ. Hiư̆m pă ih ƀuh kơ tơlơi anai, anŭn ñu kal mơ̆ hă ñu pơhiăp nă. Ñu lĕ jang čê arăng ngă sat ta anai ta đaŏ kơkuh rup trah tŭ. Arăng brơi ñum pai, ñum tŭ, yua ta dŏ plă tơngan arăng ngă sat kơ ta ñu lĕ. Rơngiă tơdơi ta kiăng ta đaŏ Ơi Adai hiam klă, ñu lĕ rơngiă ta pô anŭn ñu lĕ. Hiư̆m pă anai Ơi Adai tŭ jum mơ̆ tơlơi anai, tui ih ƀuh? Nă, ñu rơ̆k Ơi Adai tŭ jum ôh. Ơi Adai tŭ jum hă tơnai, Ơi Adai tŭ jum. Nă, đaŏ sang Ơi Adai ñu ih tŭ ƀing, ih kĕ đaŏ sang Ơi Adai kơ kâo yơh, rơngiă đaŏ, hă tŭ jua, kâo hă yua ƀing rơi, klam năm wah yua sao, ôh, ih tui đaŏ, ih ƀuh kâo anai. Tơdah ta tui đaŏ, ih ƀuh anŭn sa, mă sa Ơi Adai, ƀuh anŭn lĕ, ñu pơdjai ta pô, wơ̆t djai ta pô mơ̆n, ñu pơdjai ta pô mơ̆n, wơ̆t djai ta pô mơ̆n. Tơdah ih lĕ, kâo ƀu čang đaŏ ah, mơ̆ng ih, mơ̆ng čang Ơi Adai ih, kâo ƀu čang đaŏ ah, jing ñu čang đaŏ, ih lĕ, čô hăng sang đaŏ. Ƀu djơ̆ lĕ, ƀu, hă čô hăng sang đaŏ Ơi Adai ñu čang. Ñu tŭ čang đaŏ lĕ, ñu čang đaŏ lĕ, ñu čang đaŏ lĕ, ñu čang đaŏ lĕ. Ƀu lĕ, hă čô čang đaŏ lĕ, Ơi Adai ñu čang đaŏ, mă lĕ čang pô. Mă ƀuăn pô. Čang klă lĕ Yuan grê, hrup tơlơi. Yuan grê, bê čang ñu grê mơ̆ lĕ nah ñu. Hrup tơlơi. Ƀuh, hrup tơlơi. Ia ơi, ia hrup. Ia, či dŏ, či gŭ, ƀing thâo năm lai. Ƀing thâo, rơkĕt ñu lĕ ñu pô lĕ. Anŭn yơh, ta ƀuh tơlơi Yuan anai ñu mlŭk mgu wơ̆t ană ƀôn sang ta lĕ Yuan tơlơi huĭ anai yơh. Anŭn ta lĕ mơ̆ rơla anai, hlơi răk rông tơlơi hơdip ñu, sơđŭt hlơi, čơprai tơlơi hơdip ñu čơmŏk lĕ. Anŭn ta ƀuh rơnŭk ta anai yơh. Ta anai lăng lu mơnuih mŭt tơma huĭ kơ tơlơi djai, huĭ kơ tơlơi ruă, huĭ dŏ sơkrư̆, huĭ kơ tơlơi kơnap. Ƀing ñu djai tih mŭt kơ Yuan pơ lĕ. Pap ngăt ƀu thâo pơklaih lĕ mơ̆. Leh tơ̆ng bruă lŏn ala kơ thâo jing lĕ mơ̆. Anai yơh. Ih ƀuh hă anai, ană ƀôn sang ta. Gưt lĕ Ơi Adai ñu ruah lĕ ta, rĭm čô mơnuih pô thâo pô hlơi thâo kơhmal, thâo khŏm pŭt piă dŏ yơh. Ơi Adai thâo pơkra. Tơdah ih dŏ mơ̆n anŭn ih đaŏ ih mĕ yâo lĕ ta kah dih kah anai. Pô ih kơkuh rup trah anai Yuan djă akŏ ih thâo jing. Yuan lĕ ñu hmâo đaŏ Ơi Adai ôh ñu. Samơ̆ lĕ ñu lĕ djă akŏ, ñu lĕ črâo ih, ñu lĕ ih kơkuh rup trah anai, kơkuh Hồ Chí Minh ih kơkuh hĕ. Ñu brơi prăk ih. Hrĭ hrơi kơnơ̆ng đaŏ ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai tơ, ta jing đaŏ kơ yang sat yơh. Anŭn tơ ñu, anŭn mơ̆ng anai mơi bơni, pĭ păng yơh, dơi hmâo mơ̆ng mă ruă ruai dơ̆ng, hăng tơlơi ruă ruai.